أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашларым, гетген жума гюн билдириш этилди дагъы, мадрасагъа яшланы йибермекни гьакъындан, уланлар болуп, къызлар болуп, вакъти булан пайдаланып, шону гьакъында, Къуран охумакъны сыйлылыгъыны гьакъында ваъза-насигьат этербиз деп ойлашгъан эдик. Нечик де къонакълар гелип, Аллагь рази болгъурлар, гетген жума гюн арив болуп къалды. Шо ваъза-насигьатны бу жумагъа гёчюргенмен, иншааллагь. Бу жума гюнгю ваъза-насигьат болажакъ: инсан уллу болуп, гиччи болуп, жагьил болуп, яш болуп, Къуран охугъан заманда Аллагь ягъында нечик савап болагъанны гьакъында. Къуран, биз билеген кюйде, къардашларым, Аллагьны калимасы. Есибиз, яратгъан Есибизни Аллагьны калимасы, кёп сыйлыдыр Къуран Аллагь ягъында. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта, къардашларым: فضل القرآن على سائر الكلام كفضل الرحمن على سائر خلقه. Аллагьны калимасыны сыйлылыгъы, уллулугъу Аллагь ягъында тенглешдирген заманда башгъа оьнге затлар булан, оьнге калималар булан, яратгъан Есибиз Аллагьу Таала оьзю яратгъан халкъындан нечик сыйлы буса, шо кюйде Къуран сыйлыдыр, Къуранны калимасы сыйлыдыр Аллагь ягъында оьнге калималар булан тенглешдиргенде деп айта. Гёресиз, къардашлар, нечик уллудур савабы Аллагь ягъында Къуранны. عن ابن مسعود: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде, Ибну Масъуд деген асгьабасы айтды, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «Ким Аллагьны калимасындан, Къурандан бир гьарпны уьйренсе, шо уьйренген гьарпына Аллагь ягъында яхшылыкъ язылажакъ, ва яхшылыкъ буса Аллагь ягъында гьар бир этген яхшылыкъ инсангъа азындан 10 керен арттырыладыр». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, узата туруп бу гьадисни: لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Мен айтмайман, – дей, – алиф лам мим, не Къуран охуп билегенлер биле, шу савлай бир гьарп деп айтып айтмайман, – дей. – Тек алифи айрыча гьарпдыр, ва айрыча лами да гьарпдыр, ва айрыча мими де гьарпдыр деп айтып айтаман», – дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Демек, уьчюсюне де бир савап болуп къалмас, бирче язылгъан учун, гьариси айрыча гьарп болуп, лап азы Аллагь ягъында язылагъан саваплар шо алиф ламгъа 30 болажакъ деп Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, бизге чечип шо гьадисни маънасын. Ва Къуран охумакъны сыйлылыгъын эсгере туруп, дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадислерден: من قرأ القرآن وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا لو كانت فيكم، فما ظنكم بالذي عمل بها. Ким, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Къуранны охуса ва шону булан амал да этсе, ата-анасына гийдирилежек къыямат гюн башына таж, деп айта. Кёп уллу таж не затдыр? Къумукъча кёбюсю халкъ билме де биле, болса да жагьиллер, гиччилер билмей къалма бола. Корона, бир уллу короллар, пачалар башына салагъан уллу корона нечик бола? Шогъар айта таж деп айтып, сыйлылыкъгъа гьюрмет этип, эдеп этип, абур этип, башына салынагъан затгъа айта. Бу королланы тажы тюгюл, бу Аллагь сыйлагъан тажны салажакъ башына деп айта. Ол башына салынгъан, ата-ананы башына салынгъан, яшы Къуран охуп биле деп ата-ананы башына салынгъан тажны шавлалары, ярыкъ бермеклиги, нюрю деп айта. Шу сиз гюндюзюгюзде гёреген гюнню ярыкълыгъындан эсе арив болажакъ. Уьюгюзге гирип гелеген заманда шу дюньяда турагъан гюн, муна бу сагьат гьали шавлалары тиеген гюнден эсе, ону шавлалары, ярыкълыгъы, нюрю артыкъ болуп токътажакъ, арив болажакъ. Не ойлашасыз сиз ол адамны гьакъында? Индемейине охуп да къоймай ол Къуранны, о Къуранны ичинде язылгъан затлар булан амал этегенлени башындагъы тажы, сыйлылыгъы нечик бола экен Аллагь ягъында деп айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. О саялы, гьюрметли къардашларым, биз болмагъа тарыкъбыз оьзюбюз башлап Къуран охуп билегенлерден. Оьзюбюз Къуран охуп билмеге вакътибиз чыкъды буса, уллу болуп, къарт болуп, бизин вакътибизде Къуран охуп билеген, я Къуран охутагъан ерлер болмайлы, магьрюм къалып, мадрасалар болмайлы, биз болмагъа тарыкъбыз гьалиги вакъти булан пайдаланып, яшларыбызны Къуран охутагъанлардан болуп бажармагъа тарыкъбыз. Яшларыбызны яшларын Къуран охутагъанлардан болмагъа тарыкъбыз, къардашларым. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арив гьадислер гелтирип тура Къуран охумакълыкъны сыйлылыкъларыны гьакъындан. Шолардандыр бир дагъы гьадис, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «إذا ختم العبد القرآن صلى عليه عند ختمه 60 ألف ملك». Бир дагъы риваятда 70 минг малайик деп бар эди. Бир адам Аллагьны сыйлы болгъан калимасы Къуранны башындан, Алгьамдан башлап, ахырынчы Къул аузлагъа ерли охуп чыгъып битген заманда, артындагъы дуасын да этеген заманда, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шол Къуран охуп битген адамгъа 60 минг малайик салават саладыр деп айта. Рас, къардашларым, Аллагь ягъында Къуран охугъан адам, Къуран охуп да битип, шону артында дуалар эте болса, ялбарып Аллагьгъа, шогъар амин этмек учун, салават салмакъ учун, шу Къуран охугъан адамдан геч деп тилемек учун, 60 минг, 70 минг малайикни Аллагьу Таала йибередир деп айта гьар гезик. О саялы, къардашларым, Къуран охумакъгъа бек тергев этмеге тарыкъбыз. Къуран охуп билегенлеге гьюрмет этмеге тарыкъбыз. Къуран охуйгъан яшларыбыз бариси де Къуран охуп билмекли деп айтып, масъаланы салмагъа тарыкъбыз. Яшларыбызны яшлары гьалиги дюньяда Къуран охумай къалмакълыкъ, къардашларым, бизге бек уллу гюнагь Аллагь ягъында. Ярамайдыр къоймагъа. Гьатта яшынг оьзюнг уллу болуп къалды буса, яшларынгны яшларын, баланы баласы балдан татли деп айта болабыз. О гертиден де шолай да дюр де дюрдюр. Дюр буса, къардашым, ону алып барып бир ерлеге бергинчеге, бир алдын ерли Аллагьны калимасы болгъан, сыйлы болгъан, дюньяны да тюзлейген, ахыратда да талайлы этеген, сени де башынга Аллагьу Таала сыйлы тажны салып, къыямат гюн гьюрмет этер йимик, биринчи алып гелип мадрасагъа берип бажармагъа тарыкъсан, къардашым. Гьалиги заманда биз охугъанлар гёребиз, сиз де гёресиздир. Яшланы, бир пагьмулу яшланы алып барып, бирлерин олар спортзаллагъа бере, бирдагъыларын бир компьютерныйлагъа бере, бирдагъыларын танцевальныйлагъа бере. Пагьмулу болсун яшлар деп, спортда бир натижалагъа етишсин, нетсин деп айтып берип, спортда гьалал затлагъа да бизин бир къаршылыгъыбыз да ёкъ. Тек алда этме герек затны алда этип, артда этеген затланы артда этип юрюсе яхшы бола, къардашларым. Къышда гиеген тонну бир заманда да язда гийип айланмай чы адам. Язда енгил гёйлек гие. Башына къапай сала, бухари бёрк нагагь да гиймей гиши. Шону йимик, бусурман болгъандан сонг инсан, Аллагь ягъында гьар алынгъан абатына тергев де этиле болгъандан сонг, гьар оьзюню басгъан абатына ва айтгъан, авзундан чыкъгъан сёзюне Аллагь ягъына барып жавап да бермеге тюше болгъандан сонг, къардашларым, биринчи зат бусурмангъа оьзюню авлетине Къуран билдирмек, иман-исламны уьйретмек ата-ананы туврадан-тувра прямой борчу. О саялы, къардашларым, негьакъ заманны йибермейик. Муна ачылгъан мадраса, охутагъан гьавайын ерлер, эркин вакътилер, школа ёкъ, башгъа зат ёкъ, орам-орамны таптатып турмайлы, яшларыбызгъа телефонлагъа оюнлар булан батдырмайлы, яшын, яшларыбызны баш майларын гиччиден окъ терс пикрулар булан, васваслыкълар булан, шайтан ёл булан, яман ёллагъа тебереген интернетлер булан, инстаграмлар булан, башгъа затлар булан машгъул этгинчеге, Аллагьны сыйлы болгъан калимасы болгъан Къуранны гийирмакъдан гьайыбыз болсун аталаны, уллу аталаны, уллу аналаны, къардашларым. Гьатта оьзюню яшыны гьайын, яшыны яшыны гьайын этмеге чи негер тийишли тюгюлдюр ол адамгъа шу айтылагъан гьадислени эшитген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелеген. Хоншунгда сени бир оьзюнгню авлетинг, авлетингни авлети яда ёкъ буса, яда уллу болгъан буса, хоншунгдагъы бир гиччи яшны сен, бир шогъар бир агъа болуп, ата болуп, шогъар бир дядя болуп, шо яшны да сен, ола, ислам динге тюзлемек муратда, Къуран охумакъ муратда, гьали яш, гьали, бар гьали, ола, мадрасагъа бар гьали, бар, артындан гел, уьйрет, шогъар бир сиптечилик этип, шогъар бир башчылыкъ этип, шо яшны Къуран охутуп. Гьа, бармы Къуранынг? Жузунг бармы? Ненг бар? Агьа, не болду? Не дарс алдынг? Деп айтып берип, шону уьстюнде турмакъ да, гьатта оьзюню авлети ёкъ буса гишини, шо да уллу байлыкъдыр, шолай туруп да бажармагъа тарыкъдыр. Оьзюнгнюкю ёкъ буса, оьзюнгнюкю бар буса, шону да сен бир ёлгъа къоюп къойгъан бусанг, къардашым, Къуранны охутмайлы, кёп уллу хата ёлдасан. Гёре, тюзленме къара, яшынгны уьйретмеге къара. Гьалиги дюньяда Къуран охуп билмейли, шунда олтургъан жагьиллерден башлап, Къуран охуп билмей деп айтып айтагъан зат бизге къыйышмай, къардашлар. 30 йыл бола межит ачылгъанлы. 30 йылны ичинде шунда башгъа, валлагь, охугъанлар да битип къалмады, мадрасалар да ябылмады, межитлерде де охулдулду. Шунда артда да охутуп турду. Къардашларым, о саялы бизге Аллагьны алдына баргъан заманда не булан бир жавап онгарып боларбыз, эгер де биз Къуранны билмей бусакъ, яда яшларыбызгъа, оьзюбюз хантав болдукъ буса, яшларыбызгъа сама уьйретмей бусакъ. Къарагъыз гьали шу гьадисге, Табарани риваят этген: عن أنس: من علم ابنا له القرآن نظرا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде айта: ким оьзюню уланына Къуранны уьйретсе, деп айта. Оьзю билмей буса, алып барып мадрасагъа уьйретдирсе, башгъа тюгюл, къарап охумакъ булан шо Къурангъа, шол адам, оьзю ата, шо уланына Къуран охуп уьйретген яда уьйретеген ерге йиберген, шо атадан, деп айта, алда этген гюнагьлары да, артда этежек гюнагьларындан да гечежек, деп айта Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. ومن علمه إياه ظاهرا, ким гёнгюнден, ачыкъдан, загьиринден, юреги булан Къуран охуйгъан этсе оьзюню авлетин, деп айта, уьйретип, فكلما قرأ الابن آية رفع الله بها للأب درجة حتى ينتهي إلى آخر ما معه من القرآن. Шолай оьзюню авлетине Къуранны гёнгюнден уьйретген атагъа, деп айта, гьар бир уланы Къуран аятны охугъан чакъы, гьар аятны охугъан чакъы Аллагьу Таала ол атасыны даражасын гётережек. Гьатта уланы шо оьзюню атасы булан бирче Къуранны ахырынчы аятына етишгинчеге Аллагьу Таала женнетде шо атаны даражаларын гётерип туражакъ, деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадислеринден дагъы да эсгере: حامل القرآن حامل راية الإسلام، ومن أكرمه فقد أكرم الله، ومن أهانه فعليه لعنة الله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: Къуранны гёнгюнден уьйренип, юрегине, тёшюне гётерип юрюйген гьафиз улан, деп айта. Къуранны охуйгъан улан, деп айта, ислам динни яшыл байрагъын гётерген уландыр, деп айта. Ким шолай уланны, авлетни, Къуран охуйгъан адамны сыйласа, Аллагь сыйлажакъ. Ким шолай уланны, авлетни, Къуран охуйгъан гишини тёбен этди буса, Аллагьны лагънаты шолай адамгъа болсун, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. О саялы бир Къуран охуйгъан адамны артындан сёйлегинчеге, къардашлар, минг керен ойлашып къарайыкъ. Неге Аллагьу Таала оьз калимасын шо Къуран охуйгъан адамгъа уьйретген экен? Неге магъа шо калиманы уьйретмеген экен, деп айтып. Нечеде кёп боладыр охугъанланы, алимлени, Къуран охуйгъанланы, гьатта гьафизлени артындан сёйлейген адамлар. Минг керен ойлашып къарайыкъ, къардашларым, шу гьадисни гьакъында. Ким шоланы тёбен этсе, эсик этсе, артындан сёйлеп болуп, оланы артында ёкъ ялаланы япмакъ булан, Аллагьны лагънаты шол адамгъа болсун, деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шолай къаргъышны алмакъдан, къардашларым, авзуларыбызны явуп, къулакъларыбызны да бегитип токътайыкъ, къардашларым. Бизге тарыкъ тюгюлдюр гишини артындан сёйлеп, Къуран охуйгъан адамны артындан сёйлеп, охугъан адамны артындан сёйлеп, шолай гюнагьлар къазанмагъа. Эгер де этген гюнагьы бар буса, оьзюгер о бютюнлюк эте. Къуранны охуп да билип, илму да охуп туруп, ону уьстевюне ол гюнагь да эте буса, оьзюню балагьы ол адамгъа таманлыкъ эте. Сен де сугъулуп, онда ортакъчылы болуп, ону гюнагьларын бойнунга гётерме. Аллагьны лагънатын алма, къардашым, бойнунга. Шуну йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан гьадислерден: عرضت علي أجور أمتي حتى القذاة يخرجها الرجل من المسجد، وعرضت علي ذنوب أمتي فلم أر ذنبا أعظم من سورة من القرآن أو آية أوتيها رجل ثم نسيها. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: мени алдыма гелтирип, деп айта, Аллагьу Таала мени умматымны савапларын гёрсетди, деп айта. Шу адам шу яхшылыкъны этсе, шулай савап бола. Шу адам шу яхшылыкъны этсе, шулай савап бола. Гьаж къылса, шулай савап бар. Садагъа этсе, шулай савап бар. Намаз къылса, шулай савап бар, ораза тутса, шулай савап бар деп, гьар бир этген савапланы алдыма гелтирип, Аллагьу Таала магъа гёрсетди деп айта. Гьатта межитни ичиндеги, гьали халилер барлыгъы учун, межитни алда халилер болмагъан чы, ташлар булан шо тегишлеп къоя болгъан, хуму бола болгъан межитлени ичинде. Гьатта шо межитни ичиндеги бир нас затны чыгъаргъан заманда, бир чёп болуп, яман зат болуп, таш кесек болуп, туртулагъан бир тегенек болуп, яда буса къатынгишилер гьали шу межитни уборка этип тазалайгъанда йимик, шо чыгъарып ташлагъан заманда, межитни тазалагъан заманда нечик савап болагъанын да гёрсетди деп айта, шу гиччи затны алып тайдыргъанда да межитден. Шогъар болагъан саваплагъа ерли де гёрсетди Аллагь магъа деп айта. Мени умматымдагъы адамланы къазанагъан гюнагьларын да гёрсетди магъа деп айта, оланы уллулукъларын да гёрсетди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьеч уллу гюнагь гёрмедим мен деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Аллагьу Таала бир адамгъа Къуран охумагъа уьйретме де уьйретип, яда буса бир аятны да уьйретме де уьйретип, ону унутуп къалмакъдан уллу гюнагьны да мен о гюнагьланы арасында гёрмедим деп айта. О саялы бу аятны мен неге охудум, бу гьадисни неге охудум мен? Мени булан бирче, менден сонг да кёп гиччи, менден 10 йыллар, 20 йыллар алда охуп да гьалдан. Сонг да муна гьана Абушажилер, Абуллажилер, бириси къызлар башгъа тюгюл, кёп Къуран охутуп чыкъгъан Жюнгютейни ичиндеги яшлар бар, гьатта мадрасаны битдиргенлер де, университетлени битдиргенлер де. Арасында кёбюсю, къарасанг, къардашларым, айда, йылда бир де Къуранны ачмайгъан. Не учун охугъанбыз о Къуранны? Къабурларда чыгъып да охумаймысан уллу геченгде? Онча сыйлы калиманы Аллагь сагъа берген эди савгъат этип, ону да сакълап да бажармадынг буса, чанг басып Къуранынг да илинген буса бир ерде, не учун уьйренген эдинг о Къуранны? О саялы, къардашларым, гьар ким, поездни оьзюню ёлу бола, таксини оьзюню ёлу бола, самолёт гьавалардан учагъан зат, поезд буса темир ёлдан юрюйген зат бола. Гьар кимге Аллагьу Таала берген пагьму булан пайдаланып, шо оьзюгер берген уллу савгъат Аллагь ягъындагъы, шо Къуран булан пайдаланып, шону кёп охуп, гёнгюнден билегенин гёнгюнден, гёнгюнден билмейгенин индемейине сама уьйренип юрюмеге тарыкъдыр, къардашларым, адам оьзю берген Къуранны. Гьатта бир-бир риваятларда бар, кимге Аллагьу Таала Къуранны уьйретди буса деп айта. Гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бир адамгъа Аллагьу Таала Къуран уьйрете. Аллагьны яхшылыгъындан, Аллагьны ниъматындан, Аллагьны чомартлыгъындан инсан Къуран охумагъа уьйрене. Шолай адам, менден эсе Аллагь бир дагъы бир башгъа адамгъа дагъы да артыкъ ниъмат берген деп ойлашса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагь уллу этип сыйлап берген затны, уллу затны кёп тар этип, гиччи этип гёрген адамдыр деп айта. Шо саялы Аллагь Къуран берип къоймакъдан, Аллагь Къуран уьйретип къоймакъдан сыйлы зат ёкъдур, къардашларым. Къуранны Аллагьу Таала онча да сыйлы этген, Къурангъа багъып аягъынгны узатып олтурма деп айта. Къуран калиманы намазсыз къолунга тутма деп айта. Къуран аят болуп, Къуран болуп, оьзю белингден тюпде, алашада сакълама, ерге салма деп айта. Къуранны эдеплеринден, Къуранны оьбюп алып, онда багъып, тёрге багъып, такъчагъа багъып ил деп айта. Бийик ерге сал деп айта. Къурангъа гьюрмет герек. Неге тюгюл эсе Къуран туврадан-тувра Аллагьны калимасы, къардашларым. Шогъар гёре къысгъача бир гьикаятны айтайым. Къуран бизге дюньяда да, ахыратда да нечик пайдалы экенни. اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأهله. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: «Къуранны сиз кёп охугъуз, Къуранны охугъуз сиз», — деп айта. Ол Къуран тангала къыямат гюн шафагьатчы болуп гележек оьзюню охуйгъан адамларына, деп айта. Гьали бир адам, мисал учун, Къуран охуй буса, яш болуп, уллу болуп, къарт гиши болуп, шо къыямат гюн болгъан заманда шафагьатчы кимдир о? Аллагьым, шу учун тилеме гелгенмен сенден мен. Шу адам саялтын тилеме гелгенмен сенден мен деп айтып, шо саялтын сёз айтмакъ учун, ялбармакъ учун гелген зат. Сюйсе адам болсун, малайик болсун, Къуран болсун, пайхаммар болсун, алайгьимуссалату вассалам, алим гиши болсун, шагьит болсун, Къуран охугъан адам болсун. Шолагъа оьзлени арив охумакълыкъ себепли, Аллагь ягъында даража себепли, гьарисине гючюне гёре, ахыратда Аллагь ягъында къазангъан къазанчына гёре, Аллагьу Таала оьзюню тухумундан, ювукъ адамларындан, танышларындан бирисине 10 адамгъа шафагьат этмеге, женнетге алмагъа ихтияр бережек. Бир-бир тайпа адамлагъа онлар булан, къыркълар булан, юзлер булан адамланы шафагьатгъа алмагъа ихтияр бережек. Шоланы арасында, къардашларым, Къуран да шафагьатчы. Аллагьдан тилежек Къуранны кёп охуйгъан адамдан Аллагьны алдында: «Есим Аллагь, шу Къуран мени кёп охуй эди дагъы шу адам. Шундан геч къарай. Оьз калиманг сенден тилей гелгенмен бугюн, шу адамдан сен гечмекни тилей туруп», — деп айтып айтажакъ. Шолай Къуран шафагьатчы болгъан, Аллагьны калимасы шафагьатчы болгъан адам нечик болур Аллагьны алдында, къардашлар? Жап-жагьил де болуп, гиччи де болуп, яда буса уллу бусакъ да, биз яшларыбызны йибермей турагъан, бизин ишибиз де нечик болур? Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьтюп барагъан заманда, бу кёп керенлер эшитгенсиз, болса да бир дагъы кийин такрарлайым, эсге салмакъ учун, бир къабурну гёрдю, деп айта. Кёп уллу азап бериле туруп. Заман гете, кёп уллу такъсырланы ичинде ол къабур агьлу. Заман гете, заман гетип, къайтарып гелеген заманда къараса, шол къабур агьлуланы къайтарып, шо къабур агьлуну гёрдю, деп айта, уллу ниъматланы ичинде. Барагъанда азапны ичинде, йыллар гетип, къайтарып гелеген заманда, мисал учун, ягъады къабурланы къырыйындан оьтюп барабыз. Къарайбыз, бир къабур агьлу бар, кёп уллу азапланы ичинде. Йыллар гете, къайтарып гелебиз, гелеген заманда шол къабур агьлу кёп уллу ниъматны ичинде. Шолай гёрген Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыдап болмай, Аллагьгъа ялбарып, эки ракаат намаз да къылып, тиледи, деп айта: «Эй, Есим Аллагь, шу къабурну магъа баян этсенг ярамаймы, шу къабур агьлуланы гьакъында? Ари багъып барагъан заманда кёп уллу азапланы ичинде, — дей. — Бери багъып гелеген заманда кёп уллу ниъматланы ичинде гёремен. Не зат себепли сен бугъар рагьму этдинг, Аллагьым? Магъа баян этсенг ярамаймы?» — деп айтып сорады, деп айта. Шу заманда Аллагьу Таала айтгъан: «Шу такъсырлы адам эди, — деп айта. — Такъсырлы кюйде гечинип де гетди дюньядан. Шогъар гёре мен шогъар азап берип турдум», — деп айта. Тек шу адам дюньядан гетеген заманда оьзюню артында тул къалып бир къатыны къалды. Къатыны яшгъа авур эди. О яш дюньягъа гелди. О яшгъа 7 йыл битди. О яшгъа 7 йыл битген заманда «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деген калиманы уьйренди барып мадрасагъа. Биринчи Къуран аятны уьйренди о яш. Топуракъны уьстюнде шолай авлети де болуп, мени калимамны уллу этип, мени де атымны «Бисмиллагь» булан башлайман деген, атымны да эсгереген авлети де бар тура туруп, шу къабур агьлугъа мен азап бермеге уялмайманмы дагъы деп айтып айтды, дей, Аллагьу Таала. Гёресиз, къардашларым, биз гетип къалгъан учун да битмей бу дюнья. Биз учун бите, тек артыбыздан арт къуйрукъ къоюп, ниъмат къоюп, булакъ къоюп, чыракъ къоюп гетип болабыз, къардашларым. Биз оьзюбюзню авлетлерибизни уьйретсек, авлетлерибизни авлетлерини уьстюнде туруп уьйретсек, уьйретегенлеге кёмекчи болсакъ, яда бир яшны уьстюнде турсакъ, шо мен айтагъан хоншусунда бар буса да, шо яшны гьали бар гьали, бир заманда бир акъчалар берип де, садагъалар этип де, кёмек этип де, шо яшгъа да поддержка этип, шо яш шо мадрасадан арт берип къоймас йимик, шолай турсакъ, къардашларым, шолай уллу саваплар бизге де бар. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, къардашларым. Муна ачыкъ мадраса, биз бир де эки еринде чакъырыш этебиз, къардашларым. Гёрегиз, яшланы йиберигиз, хантав болмагъыз. Яшлар саялтын бизин, биз саялтын яшланы тангала къыямат гюн Аллагьу Таала гьисап-суалгъа тутуп къоймасын. Гетген жума гюн гелгендеги ёлдашлар насигьатда бизге эсгергендей йимик, къардашлар. Аллагь тавфикъ этсин, Аллагь, барыбызгъа да, барыбызгъа да.